कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू बरचका जाको पहियारिन एन परचादन। और ई चर्चा नू निमन स्वागत नन्दन। इन्ना ता नम्है विषय रई, बहुत अहम मुद्दा रई कि नम्है कुँड़ुख़र चाहे आदिवासीर बेंजा पाही नू इन्नेला तंगआ सवंग ती बहरी खर्चा ननालनर, अब तड़क भड़क एदअनर और इतआ गही टेंट गुट्ठी लगबअनर। और ओन्टा भइयोस फोन नंजका रहचस का आलर लोन हूँ अरकी बेंजा पाही नू एदा खतरी के तंगन, मतलब कि बहुत खर्चा ननालनर। तो एंगा बअना रई का अगर एन्ने नाम जरूरत ती बग्गे खर्चा ननोत, होले गा नम्है जे जिंदगी भर कमाबअदत नौकरी नू, खेती बारी नू, तो आद गा ओन तरीके ती नाम सेठ साहूकार गा पे नम्है ढिबा नर गे ओन तरह ती चीज चिआ लगदत। एन्ने बेसे एंगा लग्गी और ओन्टा भइयोस ती दो चार दिन पहले कछनखरका रहचकन। तो ई मुद्दा नू नमा गे कछनखरना रई कि बेंजा पाही नू जे नाम जरूरत ती बग्गे नन्ना पड़ारओ और नेखा सवंग रई आर गा तनी मनी ननोर दिम बआ। लेकिन एक्स्ट्रा, माने एदा खतरी गे इन्नेला ता जमाना खतरी बेसे आलर लोन हूँ उधारी पैंचा गुट्ठी हूँ अरकी खूब खर्चा नन्नर बआ। तो ईद एन्दा कोड़हे दौर इन्ना मा गे नम्है कुँड़ुख़ समाज गे, एड़पा पल्ली गे, आलर गे, कि नमा गे इत्रु परदा ओंगोत का एकासे। तो ई पैत नू नमा गे कछनखरना रई। तो सबसे पहले एन सुशील दादासिन मेख़दन। हाँ, सुशील दादा। ओर्मारिन जय जोहार, जय धर्मे बअदन। इन्ना ता कुँड़ुख़ कॉन्फ्रेंस नू बरचका गेच्छा गेच्छा राजिन ती ओर्मा भाईयोरिन और ओंगोल मुंजरा नन्दन। एंग्है नामे सुशील कुजूर। एंग्है घोख ई पैंथ नू एन्ने लग्गी कि इन्नेला एड़पा पल्ली ता भाईयोर बहिनर अयंग बंगर हूँ कीड़ा माल सारनर, मुरुक उर्बर उरुब मंजका केरका रअनर। एन्देरगे एकासे एकासे राजी बदलारआ लगी, अन्नेम अन्नेम पद्दा गंडा ता अयंग बंगर ही सो घोख हूँ बदलारआ लगी। एन्देरगे ओन किता ही एरोय होले आपस नू होड़ ही कत्था बरई, याने कंपटीशन ही भावना बरचा केरा। शहर ता रऊ आलर एकदम गह गह महमा ने सिंगार पतार ओढ़ान पिंधान खेंदनर पिटनर, और एकासे जे नीन बआ लगदय पेंडोल गुट्ठी इतना सुंदर सुंदर कमनर अन्नु खर्चा गा लग्गी। लेकिन किसान आलर गरीब दुखियार आ चीजन एरा एरा मने एन्देर बओत नकल नना लगनर। पैसा कौड़ी मल रओ, ढिबा कौड़ी मल रओ, होले हूँ उधरा पैंचा ननर की अदिन आर एदा गे हूँ कुछ कुछ आलर एन्ने नन्नर। दूसरा कत्था ईद हिके कि नम्है पुरखो दिन ती चलरआ लगिया नम्है ओढ़ान पिंधान, कबसी ही कमरका किचरी डोड्डो, मोटहा किचरी, बरहाथी, चौधा, बरका चिआ लगियर। इन्ने लागा शुरू नू जब लेन देन ही बात मनी, होले समधी का समदो, निमा गे गुदु गुदु चाहिए किचरी, का रोचने वाला चाहिए किचरी बअनर। ख़ने बअनर मला, एमा गे रोचने वाला मल चाहिए, एमा गे बरका नू गुदु गुदु कमड़ा चाहिए, और मैसारी चौधा नू हूँ एमा गे उन्टे चाहिए। तो एन्ने लेन देन मनी, तो नम्है आलर अक्कुन पुरखर ही चिचका जो धरोहर रहचा, अदिन बछाबअना ही चिहुट मल नन्नर। शहर ता बनियर ही दुकान ती किचरी खेंदा खेंदा, हल्का फुल्कन दामी किचरिन खेंदनर, और एकदम झाला फूला सिंगार पतार मन्नर कानर। नम्है पुरखर ही जो चिचका मोटहा किचरी इतना सुंदर रई, लेकिन अदिन भुलरआ काला लगनर। इन्द्रिइम परब तिहार नू का इन्द्रिइम प्रोग्राम नू मोटहा किचरिन कूरना ही बदले बाजार ता खिंदका मारकी किचरिनिम खेंसो, पीला का मोखरो, इन्ने बरन बरन किचरी डुडन कूरा कूरा अबड़ार नलनर तोकनर। तो ईद नम्है संस्कृति गे हूँ धोखा मना लगी। अक्कुन एम महाराष्ट्र नू रअदम, एम सिलीगुड़ी, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट ती मोटहा किचरी मंगाबअदम और संस्कृतिन बढ़ावा चिआ गे कुछ कुछ छत्तीसगढ़ियर होआ लगनर, रायपुरियर होआ लगनर, भोपाल तर होआ लगनर, मध्य प्रदेश नू, झांसी और बहुत अड्डा ती ऑर्डर बरआ लगी। लेकिन ई कोरोना ही चक्कर नू एम्है बिजनेस ठप मंजकी रई अक्कुन। तो और भी भइयोर रअनर अपन अपन विचार उइयोर, तो एंग्है बअना एतरेम रई कि नम्है आलर गे बग्गे खर्चा मल नना चाहिए बेंजा काजी नू, लिमिट नू रअना चाहिए। जितना जरूरत रई अतरेम खेड्डेन फैलाना चाहिए। हिंदी ती बअनर कि जितना ज्यादा, जितना लंबा चादर है उतना ही पैर फैलाना चाहिए बअनर। से लेखम नम्है कुँड़ुख़ भाईयोर गे हूँ जरूरत ती ज्यादा पैसा ढिबा मल खर्चा नन्ना चाहिए। जितना आप सवंग रई अतरे तिम समय प्रोग्राम अपन बेंजा पाहिन निपटाना चाहिए। और ये जो अयंगर पुरखर ही चिच्चका धरोहर मोठा किचरी इबड़ा गुट्ठी ही उपयोग फिर से शुरू नन्ना चाहिए, ताकि बरना पीढ़ी ता नया पेल्लर जोंख़र गे मालूम मन्ना चाहिए कि इबड़ा एम्है पुरखर ही चिच्चका वरदान हिके। औंगे एम एतम महाराष्ट्र नू ड्रेस कोड कमताचका रअदम कि बेतरा किचरी ही बंडी जैकेट कमताआदम। और कुँड़ुख़ लिटरेरी सोसाइटी ऑफ इंडिया इदन प्रोत्साहन चिई, ईद नम्है पहचान हिके। एंग्है बअना एतरेम हिके। जय धर्मे ओर्मारिन। बहुत बहुत धन्यवाद दादा, नीन खर्चा बर्चन का अधिक बारे नू बाचकय और किचरी डोडो के बारे नू हूँ नीन बहुत बढ़िया से आलरिन तिंकय। तो अक्कु नाम कालोत स्टीफन एक्का, तेजपुर आसाम ती रअदस आस, आसी कत्थन मेनोत। भइयो, निंगन स्वागत नन्दन। ओर्मारिन जय धर्मे और ओलगदन। एंग्है भाखा ही कटिक मुश्किल मनी, सन्नी ती मलम सिखिरकम, अक्कुन ई दुई तीन साल बेसे मनाली एन कुँड़ुख़ सिखरा गे चिहुट ननालदन। तो आद गे एंग्है कत्था बअना कटिक दिकदिक मनी, होले हूँ एंगन अकय दव लग्गी कि एन ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड नू अक्कुन शामिल मंजकन और उर्मी उल्ला व्हाट्सएप नू नेमास दादस एंगन और होरमारिन सिखाबादस पुना पुना बाक गुट्ठी। तो ढेर बग्गे एन कत्था बअना शायद पोल्लोन, लेकिन एंगा हूँ, एन हूँ पैतादन, नम्है सुशील दादस एन्देर एन्देर बादस आ कत्था नू, नेखय नेखय जेतना मने हनी सवंग रई, पाया रई, होनेम दिम एमन नन्ना लग्गो खर्चा गुट्ठी। और बग्गे कत्था एमन शायद ध्यान चिअना लग्गो कि नम्है रीति रिवाज गुट्ठी और डाउलेम ती उइना लग्गो, परदना लग्गो। मने जुक्की जुक्की ढिबा नू हूँ एम नम्है रीति रिवाज गुट्ठी उइना एम ओंगोम, होनेम एंगन लग्गी। शायद ईद बग्गे चाड़ रई कि नम्है, मने बेस बेस रीति रिवाज, कुछ कुछ रीति रिवाज गुट्ठी तो इन्ना खतरी, इन्ना ही परिया नू ढेर बग्गे मल, ठीक मा मनी, लेकिन कुछ कुछ कोड़ेम कोड़ेम रीति रिवाज गुट्ठी रई, अदिम एमन उइना लग्गो। इवराम एन बाओन अक्कुन, जय धर्मे। अजम बग्गे निंगा गे धैन बअदन और अक्कु नाम कालोत राजू पन्नास गुसन। राजू पन्ना भाई, निंगन परिचय अदन, अक्कु निंग्है विचार, निंग्है घोख, अदिन प्रस्तुत नना। राजू पन्ना। हाँ, तो कॉन्फ्रेंस में जितना भी ना शामिल मंज्जिका रअ होरमारिन एंगा तरती, कि इन्ना का जो टॉपिक रई, ईद गही सब्जेक्ट के बारे में एंगा इन्ना कहना रई कि होरमर जितना खुन बरचकर जे बाचर, सुशील दादा बाचस और भी बाचर, अबड़ा गही कत्था तुरंत तो एन सहमत रअदन कि जो नम्है ई समाज नम्है कुँड़ुख़ समाज नू मना लगी बेंजा पाही। मतलब कि नम्है बेंजा पाही मनी अइय्या नू तो नम्है साधारण सा ओतना खर्चा नन्ना कि आलर लोन गुट्ठी ई सब आदर, जो आलर एदा बेदनर ई तो मतलब कि दूसरा ने देखावा के लिए मनाली। इबड़ा सब वास्तविक नू नम्है कोई फायदा मा मनी अइय्या नू जहाँ तक नम हाँ, राजू भाई, निंगा गुसन तो ख़ोख़ा बरओ मनती, थोड़ा सा लाइन डिस्टर्ब मना लगी, समय गही उपयोग नन्ते हुए अक्कु नाम कालोत विनोद कुमार बड़ास गुसन। विनोद कुमार बड़ा भाई, ओलग्गी, ओलग्गी। जतकारिन जय जोहार, जय उराँव, जय आदिवासी। और इन्ना ता जतका ई कॉन्फ्रेंस नू बरचका दादा बगारो जतकारिन एंग्है जिया ती हार्दिक स्वागत। एंगा गे इन्ना लग्गाली कि पहली बार नेवास दादस गने कछनखरदन, एन्द्रा कत्था तेंगोन एन, आसी गा एन्ने बग्गे अनुभव अदनेन। तो दादा, इन्ना ता टॉपिक नू नीन जो इकार अदय कि बाचा कि नम्है बेंजा या तो शादी ब्याह कार्यक्रम नू नम्है कुँड़ुख़र ही अकय खर्चा और एकासे नाम कमाबअदत और आ धन ही एकासे उपयोग मन्ना चाहिए और एकासे मनाली आ मइय्याँ नाम चर्चा ननादत। एंग्है जिया नू एन इन्ना सोचआ लगनन कि वास्तव नू नम्है समाज, नम्है कल्चर संगे कालाली का मल्ला काना, नम्है परंपरा जो रहचा, आद कटिक बेड़ारआली। आगे जो बेंजा कंजी ही रीति विधि रहचा, आद बाचा कि पहले अतख़ा पिंडी रहचा, उकर ख़ोख़ा नू अदी मंजा केरा चल बरआत बा। शहरीकरण मंजा केरा ख़ने अक्कुन बाचा कि पूरा जो नम्है एड़पा तरता जो व्यवस्था रई, आद संगे मला चलरना। आलर एकासे कमाबअनर, और तम्है इच्छानुसार संस्कृति ने कटिक गेच्छा हुईयर की, और आधुनिकता संगे एका लगनर, अदी गे नम्है खर्चा बग्गे मनाली। एन्देर कि डीजे ही चलन मंजा केरा। डीजे मइय्याँ बहुत खर्चा मनी, लाइटिंग ही चलन मंजा केरा, चाइनीज लाइटिंग बरआली, अन्नु बहुत खर्चा मनी। तेकस एन्द्रा मंजा केरा कि गाड़ी घोड़ा गा ओन्टे बाचा कि जरूरत ही हिसाब ती हूँ रई, लेकिन दिखावा इन्नु प्रॉपर कोरचा केरा बा। तो बहुत कुछ रई, आदिन नाम समाज गने मला होना, नाम पश्चिमी सभ्यता गने जोड़ार की एका लगदत बा। तो एंगा गे लग्गी कि नाम नम्है परंपरा और जो रीति विधि पुरखर जे चिच्चका नरना, इन्ना ता जद्दोजहद एन्द्रा रई कि नम्है समाज गने ओन्टे चैलेंज रई कि नाम नम्है समाज नन एकासे दिशा चिअदत। अक्कुन संगठन नू कत्था मनी कई प्रकार ही कि अन्नु बअनर कि मला नाम बहुत चीज न भुलरकत केरकत, नम्है संगे नम्है वास्तविक जो बेंजा कंजी ही रीति विधि रहचा आद मला चलरना। अन्नु जो एन्द्रा मनालिया कि पहले डहर बाट मनालिया, डंडा खेरना, डंडा तोड़ताना और किरताना, आद मंजा केरा बा, अदी ख़ोख़ा नू पाही मनालिया, उकर ख़ोख़ा नू बेंजा मनालिया। तो इबड़ा चीज ही अक्कुन एकदम फैशनेबल चइल केरा कि मोबाइल मोबाइल तो कत्था मनाली और बाचा कि जो ओन्ताना मोख़ताना रई, कुटमा रई, ऑर्गेनाइज ना रई, आद हूँ मल्ला बा। एकासे दोसरा जातियर जे बेंजरना चुन्नर, सेनियर बेंजरा चुन्नर, और अन्नेम बेसे बाचा कि चकाचौंध नू कालानर। तो नाम नम्है सभ्यता संगे जुड़रओत होले बाचा कि कटिकन खर्चा कम मनो। अन्नु एंगा गे लग्गी बाचा कि एकदम हाई फाई गे रोल है चे मल्ला। बेंजा कंजी नू एरे होले एंगा ख्याल ती गा बाचा कि जो पारंपरिक नम्है गाजा बाजा रहचा, आद ज्यादा सुटेबल रहचा, अन्नु डीजे गुट्ठी जो खर्चा रई आद बसरो कालो। कुछ अड्डा नू समाज सुधारक आलर इदिन प्रस्ताव हूँ ननानर। दूसरा बात एन्द्रा मंजा केरा कि ई जो टेंट फेंट और इबड़ा गुट्ठी गने ती हैसियत हिसाब ती और अड्डा मलका हिसाब, परिवेश हिसाब ती मनाली, लेकिन ईद हूँ कंपटीशन बेसे मा काना चाहिए। तो समाज जब ओक्को अरा नियम कमओ होले एन्द्रा मनो कालो कि कटिक कुछ चीज नू प्रतिबंध नन्ना ही स्थिति नू रओत बा। जैसे कि अक्कुन सहर ती किरनर ती का एन्द्रा मनी काली, नम्है समाज नू कटिक ओन्ना ही प्रचलन रहचा बा, इन्नेला एन्द्रा कि ड्रिंक ही रूप नू बाचा कि अंग्रेजी प्रयोग हूँ ढेर मनी काली। तो गरीबर हूँ एरनर ख़ने आर सोचनर कि मला ओन्टे बेंजा गा नाम होंगोत बेटा, खर्चा नन्दत, एन्ने मनी काली खर्चा। तो अत्रा हूँ ओन्टे बाचा कि गलत चीज नू ओन्टे कंपटीशन काली, आर ओन्टे गलत हवे, तो कुछ चीज रई प्रतिबंध नना बेसे समाज अपन सुविधा अनुसार एकासे नियम कमओ होले बाचा कि इन्नु कटिक कंट्रोल गा मनो कालो एंगा गे लग्गी। एन्देर कि इन्ना नाम आदिवासियत ही धूम एरदत, जेतका तरा ओन्टे ट्रेंड मंजा केरा कि आदिवासियत नाम एकासे बुझुरदत और एकासे एकदत। सहर नू प्रमाण पत्र धारी बग्गे आदिवासी रई केरर इन्नेला, कुँड़ुख़ कत्था नखा बल्लानर। तो आर हेद्दे गा तम्है दिम चैलेंज रई। तो थोड़ा सा कत्थन बल्लोर होले बेंजा कंजी। हाँ, समय के ध्यान, यो तो और थोड़ा सा ब्रेक ना करने का। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। निकोलस पन्ना तरा कादन एन। निकोलस पन्ना भाई, नमक जन समय बहुत कम बछरकी रई, तेंगा लगदन, 28 मिनट मंजा केरा, तो 10 मिनट ही बछरकी रई बा, तो एकदम जल्दी जल्दी सरगओ तो ले होरमर गे मौका ख़खरओ। निकोलस पन्ना भाई। मरिन जय धर्मे बअदन। तो इया एंग्है एतने विचार रई का नजरिया रई का अगर इन्नेला नाम पैसा कमाबअर की और नमा आर्थिक स्थिति सुदृढ़ मंजा होले अगर बेंजा पाही नू खर्चा मनाली होले सभ्यता और संस्कृति ही अनुपालन मनाली होले एंग्है नजर नू गा गलती मल इत्थरई। लेकिन जैसे थोड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो एदनर लाइटिंग ही, चाहे आ बारात कालो बारी अगल बगल की हिन्दुर बेसे का दोसरा जैतर बेसे जो लाइटिंग नन्नर, आद गुट्ठी व्यर्थ लग्गी। जबकि पहले नाम एरा लिकियत नमा सभ्यता नू कि बने कुना परिगा गे कालियर बरतियारिन और बड़े सम्मान के साथ नाचते डेगते बरआलियर। आद बेस लग्गी। अगर कोई निकिम हूँ, अगर आवाज मेंदरा ली? हाँ, मेंदरा ली। हेलो? हाँ, ठीक रई। हाँ, सभ्यता ही विकास क्रम ही गे आलर आधुनिकता ही नू रअनर, लेकिन एतने में एंग्है सलाह रई कि नमा गे नम्है सभ्यता, नम्है परंपरा ओन मान बना चाहिए। अगर निंग्है ख़ेक्खा नू ताकत रई होले बढ़िया मंडी ओन्ता, बढ़िया आलारिन इज्जत मर्जाद नना, अइय्या कोई गलती मल इत्थरई। अंगे नम्है कुँड़ुख़र ही बेंजा पाही नू एन्ने फिजूल खर्चा गा मल एरदन, लेकिन ओन्टे कत्था जरूर बआ बेद्दन नम्है मझी नू कि नम्है संस्कृति ही बहाना का नम्है वेशभूषा ही बहाना ती नाम अरखी झरा तरा बहुत ज्यादा आकर्षित मन्दत। अदिन नम्है ई नौकरी चौकरी नू आलर गे कंट्रोल नन्ना चाहिए और लजरना चाहिए। आलर है तो ओनर की काला गे बेझिझक एसन किरी मन्दत, तहाँ बड़ा सियान मन्दत, अबड़ा गुट्ठी कंट्रोल मन्ना चाहिए, डिसिप्लिन ती रहना चाहिए, इदन सीखना चाहिए। एंगा गे बेंजा पाही नू अगर कोई खर्चा ननर, बढ़िया ओन्ता मोख़ तानर, होले अइय्या खर्चा मनाली अगर आसी औकात हिसाब ती होले एंगा गलती गा मल इत्थरई एंगा गे। एंग्है एतने बअना रई भैया। बहुत बढ़िया, औकात की हिसाब ती खर्चा नन्ना नू कोई हन्नी बुराई मतलब, लेकिन कंपटीशन में एरर की, आलर दूसरा एरर की, उधरा पैंचिया और की जे नन्नर मला थोड़ा सा ठीक मल लग्गी। अगर निंगा गे जरूरत भइर अगर नीन सवंग रई, होले अतने नू नन्ना चाहिए। एक्स्ट्रा एदा खतरी मल नन्ना चाहिए, तो समय मल्ला ओंगे बग्गे मल बओन। अक्कु सुलेमान तिर्की भइयोसिन एन मेख़दन। हाँ, तिर्की भाई। हाँ, जमेरिन जोहार, मेरा लिखा था। जमेरिन जोहार, एन सुलेमान तिर्की। तो एंग्है बअना इदिम हिके कि पैक नू बरका जमे आलारिन कि जो नम्है ई बेंजा पाही नू जो खर्चा मन्नी, अबड़र गा नौकरी आलर गा ठीक रई, अबड़र नन्नर बआ। लेकिन जो आस पड़ोस नू जो ने गरीब दुखिया आलर रअनर, अबड़र गे तनिक ईद हन्नी मल बेस बुझारई बआ, अबड़र पोलनर बआ कत्ती। तो इसन चंबल और ग्वालियर संभाग नू गुर्जर समाज रई, तो अबड़र जमे चीज ही हन्नी निर्धारित नंजकर रअनर बआ कि ई एन्दरा बओन जैसे बेंजा पाही नू अबड़र फिक्स मतलब ई खर्चा अबड़र फिक्स करनर और जैसे पेल्लर जोंख़र अबड़र गे हूँ मतलब 10वीं 12वीं पढ़ओर अदी बाद नू अबड़र गे मोबाइल एलाउ रई बआ, पहले बिल्कुल एलाउ मलकी। और हन्नी पेल्लर गे विशेष कर कुके आलर गे जींस पैंट अतना ये मतलब 12वीं पास की बाद नू एन्ने निर्धारित नंजकर रअनर बआ। से बेसेम नम्है कुँड़ुख़र हूँ अगर नंजका होले तनिक बेस मन बुझार अपोते से बड़ा नहीं मिला। हाँ, सामाजिक स्तर ती थोड़ा सा टाइट नन्ना चाहिए। ओन्टा लिमिटेशन रहना चाहिए उम्र के हिसाब ती। बहुत बढ़िया, भइयो, अक्कु धन्यवाद चिअदन निंगन गे, और बेड़ा चिअदन, ओन्टा भइयोस एथरआ लगदस, आसकी नामे मल एथरआ लगी। हाँ, ओर्मारिन ओलग्गी। ओलग्गी, ओलग्गी। एन ईश्वर कुजूर, एन ईश्वर कुजूर, लैलूंगा ती, हाँ, रायगढ़ जिला। तो ई कार्यक्रम नू एंगा गे मौका चिआ गे नेमस दादासिन बहुत बहुत धन्यवाद। तो एन अक्कुन मेना लिक्कन कि जो सामाजिक रूप ती बेंजा पाही नू जो अनावश्यक खर्च मनी अदी बारे नू नीम ओर्मर बहुत ही बढ़िया रूप ती अपन अपन विचार उइकर। बस एन कटी कुना छोटे कुना बआ बेद्ददन कि जो भी नाम जैसे सप्रेम भेंट नन्दत अदिन वस्तु ही रूप नू मल ननर की नाम जे भी पैसा या एन्नेम कुछ रूप नू अदिन अगर सप्रेम भेंट ननोत होले ज्यादा बढ़िया मनो पाए। एन इदिन सोचदन। और अक्कुन जे भी बेंजा पाही मनी आ नू पहले ता लेखा नम्है जो कुँड़ुख़र मझी नू जो ओन्टा एकजुटता रहचा, ओन्टा जो हनी रहचा अदी धीरे धीरे कमी मनते काला लगी ई चकाचौंध नू, एन इदिन महसूस नन्दन। तो बस एन एतरेम बआ बेद्ददन। ई बेड़ा चिआ गे बहुत बहुत धन्यवाद बअदन, ईश्वर भाई। बहुत बहुत धन्यवाद बअदन। अक्कु मैनेजर भगतस गे बेड़ा चिआ। मैनेजर भगत भाई। ओलग्गी। ओलग्गी। हाँ, तो ए होरमारिन, एन बओन के होरमार ही बाचका एंगा गे दव लग्गिया, लेकिन जे अक्कुन नम्है समाज नू जे बेंजा काजी नू फिजूल खर्चे मनी, अदिन नाम कुछ रोक नना ओंगदत, जैसे कि डेकोरेशन नू, गाजा बाजा नू, गाड़ी छकड़ा नू जे फिजूल खर्चे मनी, अदिन नाम कुछ कम नना ओंगदत। और जैसे कि नम्है पाही तेने गुट्ठि नू बहुत खर्चा मनी, कि नम्है पाही कालू आलर मिनी हई जे कोई संख्या मा मनी, तनी कि संख्या हूँ बग्गे मनी, औंगे खर्चा गुट्ठी हूँ बग्गे मनी, तो अइय्या हूँ लिमिटेशन मनना चाही। एंग्है बअना इदिम रई। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। अक्कु एन कादन रोबिन कुजूर कुसन, रोबिन कुजूर, हाँ, मेना ओंगदय आवाज? हाँ, सड़ा मेंदरा लगी, सड़ा। हाँ, रोबिन कुजूर। हाँ, बाबूलाल बड़ास गे एन मौका चिअदन, बाबूलाल बड़ा। हाँ, बाबूलाल बड़ा। हाँ, रोबिन कुजूर भइयो, नीन मेना ओंगदय? हाँ, बड़ा भाई, ई दोनों पोल्ला कछनखरआ लगनर, तो ईश्वर चंद कुजूर, नीन कत्थन थोड़ा सा और निंग्है बछरकी लगदय। एन कटी कुना एंग्है जो हनी रहचा अदिन कटी विस्तार चिआ बेद्दालदन। जे भी जैसे नाम अपन जो प्रेम एदआ बेद्ददत और नाम जैसे कुछ चिअदत, जैसे फ्रिज चिअदत, कूलर चिअदत, आ चीज अपन मल चिअर की, यदि नाम पैसा रुपये नू चिओत होले नम्है जो नव दंपति रअनर, आर गे बहुत कोहाँ मदद मनो पहें, एंगा एन्ने सोचना है के। एन्देरगे कि जैसे चीज वस्तु चिअदत होले एन्देर मनी कि एड़पा तर जो तम्है अपन हनी आवश्यकता अनुरूप उर्मी चीज अपन आर व्यवस्था ननर की चीज चिअनर होले यदि नाम जैसे पैसा ती खेंदत पिटदत और चिअदत तो नेनु नम्है जो पैसा रई आद सेठर दे चइल काली, साहूकार आलर चइल काली। तो आ चीज एवं कुजूर जी, कुजूर धन्यवाद निंगा गे, समय मुंजुरा केरा, निंगा जाको बरचकर गे जैसन समय चिचकर बहुत बहुत धन्यवाद बअदन। एन्ने नाम कछनखरआ, यदि नम्है कोहा विचारन मेनोर के आलर, नम्है कुँड़ुख़ समाज ता आलर कुछ तो सुधार मनो, कुछ तो आर गे जियन को।